Kanu adukun emono lo ajokan lo inyamat, ibusanakit ateker aireror iboro iwoŋon, abarara na inyamat, apatanikit ituŋa kere adumun inyamat, etosamai lo ajokan kosodi emono lo inyamat alu. Konye, ani bo acoasinei nu itodolikinete nu kere, kacut kwa esurokitor oni ejujulel ekuse lo ikwamin. Okwap, erai alupok bo bukokin olibaro na kanyare, ogea enyalakin kede manure olibaro na uni. Emanure bo ŋes inyo? Ebolia. Ani bo? Lo mjo achwakara nara awar na akituk kune bo sharti ŋin ejok, arai acin akokorei, nepol, ogea enyalakin kede alupok olibaro na uni. Inyalakin olibaro na uni. Ogea ebukokin kesi opuko ne, paka kidiŋ neni. Todo kidiŋ ne, ne jaasi ikito lulu ne. Elosi iboro lu eteni kwap ŋina. Akito ŋun. Ikito jaasi ne, mam, ikito jaasi just to ana agwoun. Konye, epone ejaatar kwesi kwana, losi kwap ŋina, jaasi imoru ne mix with soils kwana, tetere ibuk jo akipi toma, epolo noi. Tetere moi, irai ijo erasit ne, ibukokin jo akipi nu ne, kidiŋ ne, eja akipi nu alosite ejok, erai na alosit odumuni kwana erasit ŋin, lolo aret nyo emanure aŋol, ebolia aŋol, akorar ne eja alupok kere, tetere ne edum ne erasit ebolia aŋol, ebuni bo itolom nyo erasit lo ajokan. Kosodi bobo, mam erai ne bon iraio, irai bobo osiep da, nen atubutubu ipanya ne, akitegbanakin ikosi seedlings toma. Osiep nu do ne. Osiep na kere. Tetere irai jo kidiŋ ne, irai ailai lo da. Odumut kesi nyo, ajeni nait ikila imisik imon be. Erai iboro na ejok. Ada ejai edidiŋ, mam ca alupok nu irai ikori jo ore aŋina. Kiboi jo town. Ogea adumun aboisit na edit. Sipokini ikon opuko yare bon. Ipedori ajar. Lakini kone bo, ibwaikini kone nyanya, ibwaikini kone sukuma wiki, tuna kor. Na sodit, ekot ŋes ajen epone lo enyalet alupok nu ajok, alupok kede ebolia aŋol ejok, ogea ŋes adumun epuko lo ejok, ogea eturu kes ejok, isikete ejok. Tetere mam iboro kon etiar, isika ejok noi, tetere ibuk jo akipi da, mam akipi kona, ina tengese, erai ebiro kala kudok ikwa nen. Esalakin etenit. Ite okoro kuju kwa ŋin. Kosodi bobo akoru na kode jen mon be. Mam jo irai iboro kolwa, ai sek asiko mam nyo, mam eti imoru lu, diki lu ebelebela lu. Naarai imoru lu dik lu. Lakini akipi ajililar alosai, erai na edum ajililim ko kere, kede manure lo ejai toma ŋol. Lo elarata akipi nyo, emanure ŋol, okorar akipi nait aboisit kere ne ejai kone opuko ŋol toma. Epone bo ne esiki aŋi imoru ŋun osiep osorai kidiŋ bon. Ejai abati na, like ebaka, bala eke amusun na cylinder. Ne lokuntai, do just ipokin kidiŋ ne opuko alo. Isiki jo osiep neni, ojai ŋes kidiŋ. Yes, eke ŋes kuju mutmut kwa nen. Kibuni asiŋe ko yekeyek arai ŋes ai, kuju kwa nen. Tetere adaun asakakina ejok, outor do jo nyo, abati ŋin awai, alem ŋes awai, osalakin kwana do nyo, kidiŋ nen, kede ke imoru, kede ke manure ŋon kere, ebolia aŋon nen kwana, orai do straight kwa ŋin. Idar jo elomuni kede epone jo edare kon. Kwape da ikon misiri. Idar jo ikon misiri ejok, iŋarakini ne jo asakasak enyanya, iboro kon lu kere paka ilapio idis da. Inyam jo kon edia. Ibwaikin imobece. Ŋeda kinye akiro kere isaki jo kon nyo. Lo apiai numere adol apak na etia ne, kona adaun amani otoma. Ogea baja kona sipokin imobece. Tetere kwana isaki jo. Mam idari bobo adaun bere lo. Acin akokorei bon otoma obolia na kere iseuni jo arai bo ipedori bo ŋes aitosom ibaren ice da. Acin akokorei, acin akinei, kede acin ipegei. Kede acin akituk. Do mam jo ibukokini na ka akwana, ibwaikinit nu kuju ne, emwaka nu erasit nu ne, bobon ta akokorei apak, arai apak na aparasia kolemun jo. Mam ibukokini aŋeni toma ŋene, naarai kwana edumuni amwana, icwari nyo erasit. Atur na didi, ŋes ibusanakit aroku nacoasinei nu kere. Erai na akoru na itojokaritai. Mam ŋes epedori aitosom alupok nu ipu. Naarai itei jo, eroro ŋes akorikin ikanyamat, erai lu isusukwana akaisar luoŋon. Itogogoŋi akoru ka na emono lo apiai, itojokar enyame, kosodi aduk aiyalama na epol noi kotoma okal. Okoro otojokarito ŋes akoru na, naarai ewai lo icucok da, epatana, mam eputosi kede jo alosit akorikin inyamat aboisit na elal, naarai ipedori jo aitosom akit. Konye enata, epedori ŋes egwaikin ne ejerikan ediope bon. Epedori adaun arai aparasia aarei. Itosomaete ikanyamat. Alaimar akwi nu, egwelari eoŋ okwesi. Nepetai akwi akanyape. Arai nu elalak, egwelari eoŋ akanyape. Isirigin akwatakany. Kanuka TV East, Helen Aguyo Okello.